Em lef storian blong ol bubu. Pikinini, i go gudfala ples blong storian. Mo pasem i go daon long nekis jeneresen. Halo olgeta, mo welkam i kam long wan narafala storian blong Pikinini Kona. Tude storian blong yumi hemi abaot Majikjiki, god we i lukaotem Tafea provins. Long long taem bifo, bifo ol rod blong trak i kasem ol aelans, bifo ol eksplora oli kam, mo bifo ol saon blong enjin i fulumap skae antap solwora mo ol aelans blong Tafea provins, ol tolfala maonten oli stanap wetem praed, mo ol fores oli luk grin tumas. Mo solwora hemi spakem blu kala blong hem olsem wan jaean blu mat andanit long san. Ol pipol we oli liv long aelan blong Tafea oli bilif long wan paoaful god blong olgeta. Oli bilif se hem nao i stap waj ova long olgeta evri dei. Mo nem blong god ya hemi Majikjiki. Ol pipol blong Tafea oli save Majikjiki olsem god blong lukaotem aelan, solwora mo ol pipol long ol aelan ya. Ol olfala oli bin stori se hemi stap liv insaed long ol maonten. Sam oli se hemi liv long solwora. So i no gat man i save stret ples we hemi liv long hem. Be evriwan i save se hemi stap waj ova long olgeta evri dei. Majikjiki hemi lavem ol aelans blong Tafea, ol strong nambanga tri, ol fres wota we oli flo i kamdaon long maonten, mo ol naesfala pikinini we oli stap pleple evri dei long vilej. Be Majikjiki hemi gat wan impoten rul blong ol pipol blong hem. Nao ol rul ya i go olsem: respektem graon, respektem solwora mo respektem yumi wanwan. Nao plante yia i pas, ol pipol oli respektem ol rul ya. Oli karem nomo wanem oli nidim long fores, mo oli karem nomo wanem oli nidim long solwora, blong mekem sua se solwora i fulap oltaem wetem ol fis mo ol sel. Wan dei tufala brata long wan vilej klosap solwora i disaed blong tufala i karem plante fis bitim evriwan. Tufala i talem se, "From wanem nao bae yumi alao blong karem inaf fis nomo? Tede bae yumitu karem plante plante fis." Tufala i stap long solwora evri dei mo stap karem plante fis bitim we ol famle blong tufala i nidim. Plante taem tufala i stap karem mo spolem ol bebi fis, bebi krab, bebi nakato mo ol bebi sel. Nao ol bigfala man mo ol woman oli givim woning long tufala se, "Yutufala i mas stopem fasin ya. Yutufala i mas save se Majikjiki i stap wajem yutufala ya." Be tufala brata i laf mo i talem se, "Majikjiki hemi jes wan olfala stori nomo. Hem bae i no save mekem eniting long mitufala." Wan naet, win i stat blong blo strong bitwin ol tri. Ol wef blong solwora oli kam bigwan mo strong tumas. Tufala brata ya i harem wan dip voes we i kam folem paoa blong win: "Graon mo solwora, tufala i no blong yu stap distroem." Iven do tufala i harem dip voes ya, tufala i no lisin, olsem se tufala i no gat taem nomo. Long nekis moning, taem we tufala i gobak long solwora bakegen, be wan samting i no stret. Solwara hem i kam kwaet we i kwaet, be i no gat fis. Tufala i lukaotem sel, be i no gat sel. Tufala i lukaotem krab mo nakato, be evri samting ya i no moa gat. Ol dei oli stap pas, mo solwara araon long olgeta i no moa gat evri samting. I no longtaem, hol vilej i no moa gat fis, sel, krab, nakato, mo evri smolsmol krija blong solwara. Naoia, tufala brata i rialaesem se tufala i brekem tabu rul blong Majikjiki, mekem se tufala i fraet we tufala i fraet tumas. Long wan moning, tufala brata i disaed blong go luk jif blong vilej ya mo talemaot evri samting we tufala i bin mekem. Taem we tufala i go kamaot long jif, tufala i talem se, "Jif, mitufala i bin mekem wan fasin we i nogud, we i nogud. Mitufala i no bin respektem solwara. Mitufala nao i mekem evri samting long solwara i no moa gat. Mitufala i sori we mitufala i sori." Afta we jif i harem tufala, hem i sapraes tumas. Mo afta kwiktaem nomo, hem i talem long tufala se, "Tufala yangfala, bae tede nomo long aftenun, bae yutufala i mas go karem wan kava mo pig i kam long nakamal blong yumi, mo mekem tamafa blong talem sori mo askem fogivnes long Majikjiki." Jif i singaotem evri man mo ol olfala long vilej blong oli kam mo witnesem tamafa ya long aftenun. Taem we tufala brata ya i karem pig mo kava i kam long nakamal, jif i odarem wan man blong hem i kilim pig mo ol yangfala boe blong oli priperem kava. Afta we kava i redi mo pig hem i tan, evriwan oli kam tugeta mo mekem tamafa ya wetem wan glad hat. Long nekis moning, taem evriwan oli go long solwara, oli gat bigfala sapraes taem oli faenemaot se evri samting long solwara oli kambak bakegen, mo evriwan long vilej oli glad bakegen. Long dei ya i go, tufala brata ya, tufala i no moa mekem sem fasin ya bakegen. Mo tufala i helpem ol olfala blong tijim ol pikinini long vilej blong lukaotem gud neja. Mo long taem ya kasem tede, ol pipol blong Tafea oli kontiniu blong kipim impoten rul ya. Long evri yia bae i gat wan taem we bae oli no moa gat eniwan i go long solwara blong hukum fis long rif, karem sel, krab o nakato, kasem taem we oli tamafa o oli prea ova long hem. Hemia hem i en blong storian blong yumi tede. Wanem ol lesen yumi save lanemaot long storian blong Majikjiki? 1, respektem neja. Graon mo solwara tufala i givim laef long yumi. So yumi mas lukaotem gud. Namba 2, yu no mas gridi. I minim se taem yu toktok tumas mo yu no stap lisin, yu save spolem evri man. 3, lisin long waes. Wetem kastom mo kalja tru long ol olfala, yumi save kam moa waes. Namba 4, taem yumi mekem mistek, yumi mas talemaot mo yumi mas jenis. Mo laswan, taem yumi lukaotem gud graon mo solwara, graon mo solwara bae tufala i lukaotem gud yumi bakegen. Mi hop se yumi lanem ol lesen aot long storian blong Majikjiki tede. So no foget, taem yu faenem wan fren, plis invaetem hem blong tiun in long Pikinini Kona long nekis wik long sem taem. Kasem long taem ya, mi Sheila Rimala, gud ivning evriwan.